Ni bimai mo ye. Wei bibe. Kaki ne wei bibe. Wei wei to bibe. Kaki sa juda dai su bi ye. Dai i vana su zu ti ra. Education hana hai matsaka di pu ma ha. Ani ito te de ya chuchu education system hana hai tsu du ju wei je du hana hai wei ni ta ba rai di ho hana hai change su ju darkar rai dao li su ta kyu ju darkar rai di ju ne. Acha, ito, ong ai, education system hai, dao compare su lai di shuko, chuchu hai wei sho tare di ni pu lo wei. Ana, chu de maro, ito wei hasa ngao dou ju hana hai, a lao su ni wei pu darkar di i chora. Education, wei wa ni education ni change pu wei rai di mai. Dao ni education de vere, ve kai, ha su shu mai ra, lao su ma ba re. Ani, mai su ta ju, da tu ju, ngao ba ju, zi ba ju, hai zi, le ve ba mai, su mo shi ta bu ki ba mai. Education ro ong ai, wei pu ve lo wei bu rai, ana education li kai ni, wei pu ve lo hai. Sa ti ki shu ko dao mai han da ni wei sho fa ma na, ni bao ki ni, dao mai da ni mai respect poi wei pha ma na, dao lai dou mo mai tao da, mai wei vao mo mai ha, chu da, i dao mai cha bi thu da mo je, chu cha bi thu ta khai da ka ma ne, ha sa mai po ke, ha sa shu da, mai da ni da tu sa ka wor po di ma na. Ha sa mai di da tu lo. Ha sa mai di vao vao lo she. Ha sa mai di wa shi su lo. Sa mai di mai su cha po lo.